Bann kamarad, bonzour. Mo fek leve, mo seve ankor inpe sifone, mo ankor ek mo pizama. Mo ena enn mesaz bien inportan pou pas zot. Par rapor a Rodrig, nou bann kamarad dan Rodrig, sirtou, zot kone mo subscribe a bann earthquake alerts. E yer swar, o nor de Rodrig, nor-es de Rodrig, bon, li pli pre ant ladistans, kouma dir, ant Moris ek Rodrig, de tier sa distans la, dan le nor-es de Rodrig, finn ena enn earthquake d'enn magnitid de 6.3. Alor, mo pe check bann lagazet, mo pa pe trouv sa ditou lor Facebook. Anfin, mo cheke lor bann lagazet, lor zot paz, pa lor Facebook. Normalman, par mesaz, MTPA abitie avoye, kan ena, avoy mesaz, kan ena laoul, kan ena bann zafer, li dir nou fer atansion. Bon, ankor, zot avoy trwa mesaz. Mo pa'nn gagn okenn sa bann mesaz la lor mo telefonn set fwa si. E eski lezotorite aware ki finn gagn enn earthquake dan le nor-es de, e mo check Afzal Goudar osi, so paz, mo pa'nn trouv nanye. Sa mo check lor Facebook. Get kot li ete. Savedir, sa se Madagaskar, La Reynion, Moris. Earthquake la, la. E isi se Rodrig. Ok? Isi se Rodrig. Sa, zot gagn distans la, isi, fiz mo ledwa. La, ena apepre de tier an distans ki ena ant Rodrig ek Moris. Se pa lwin. E earthquake la, si zot get dan email ki mo'nn resevwar, earthquake Mauritius, Réunion Region, magnitude 6.3. 6.3, li ase for, li kapav fer tsunami. E se arive yer swar, 26 septanm 2024, UTC, ki ete a 19h19, time in your area, li pou 22h19 isi locally. E mo pa'nn gete si se 4 er tan ou 3 er tan diferans an se moman. I'm just going to trust what this says. Parski sa, se enn email ki vinn depi USGS, sa, hein. Donk, USGS.gov. Donk, se enn zafer ki, mo bouz mo telefonn la pou zot pa trouv mo email adres. Se enn zafer ki vinn depi USGS, donk se enn zafer ki ofisiel. E donk, be on the alert, mo avertir bann otorite, avoy enn tsunami warning dan Rodrig, maybe kot nou osi, parski nou pa kone ki, how strong it is, kot li ete la, li pa lwin, e bann vag la pa pou pran boukou letan pou ariv lor Rodrig, si li pa deza ariv lor Rodrig, e petet li pa pou tro gro, petet li pa pou very alarming, me mo panse nou bizin dir bann dimoun pran zot prekosion, pa al lor bor laplaz, sirtou bann ki res lor lakot nor-es de Rodrig. E vwala. Fer le neseser, tag bann dimoun dan meteo, dan sa zafer la, parski nou al get lor paz meteo, enn kout Moris, si nou trouv kiksoz. Meteo, metservice.intnet.mu. Mo pa'nn check meteo. Check meteo. Enn soz tsunami. Pena nanye, non, premie paz la, pena nanye. Si li pe koz rainfall, nou get tsunami. Tsunami warning bulletin. Paz la pena nanye. Nanye pena lor sa paz tsunami warning bulletin la. Donk, li fini load la, hein. Pena okenn tsunami warning. Warning system, general info, what is a tsunami, tsunami warning in Mauritius. Tsunami risk bulletin, confirm that it will affect sa, within sa. Sa kan li, oh, sa se so bann level, sa. Sa tsunami watch, sa tsunami warning, sa termination. Sa la, sa se so sistem. Me pa finn emet okenn tsunami warning. Kan zot get warning la, kan zot get tsunami warning bulletin, pa finn emet. Alor, mwa, mo poz mwa lakestion, ki bann la pe fer? Ki bann la, mwa, enn sinp individi, mo'nn finn gagn sa email la, mo'nn finn aware ki ena enn earthquake o nor-es de Rodrig, e mo pou dir zot konbien kilomet la. Konbien kilomet ek Rodrig la, hein? Fer enn ti kalkil an plas la. Nou get Google Maps. Google Earth. Apepre. Apepre, parski dernie fwa, mo rapel ti ena enn lartik lor enn zournal, kot zot ti mete, ti pa ti, earthquake o larz de Moris, ler gete kan ti get earthquake la, ti anba Sidafrik, lwin, lwin, lwin laba, mo ti gagn riye, mo ti fer enn post lor la. Sa n'avait aucun impact, se pa kwa. La, ler la, zot ti fer enn tole, se pa ki ete. Be, aster la, zafer la, dan le paraz, alor, mo pou mezire ant Moris ek Rodrig. De tier ladistans ant Moris ek Rodrig nou trouve la, parski laba nou pa pou kone exakteman kot li ete la. Le zafer la, Rodrig e la, zafer la par la. Ok, si nou pa pou kone, me nou trouve ki se apepre de tier ladistans ant Moris ek Rodrig. Donk, si nou pran enn lareg, roughly, hein, nou pran depi Rodrig, nou amenn li de tier par la. E kilomet. Se 360, 364 kilomet. Ok? Sa ve dir 364 kilomet, zafer la ti inpe par isi. Si zot get li la, zot pou trouve li an de sa bann strik striye la, la. Bon, ena plizier, li difisil kone lakel ki ete la, parski ena plizier bann zafer striye la, la. Donk, si nou, sa ki mo'nn fer la, mwa, sa ki mo'nn konpar sa distans la. Fiz mo ledwa, konpar sa distans la ant isi avek Moris, apepre, mo'nn met li apepre la koumsa pou mo gagn sa distans la ou la. Donk, li apepre 300, 360 kilomet o nord-est de Rodrig. Alor, e north east, wi, pa Moris, Jay, mo pe lir to mesaz, se pa Moris, pa forseman zis Moris, me sa ki pou plis inpakte, se Port Mathurin, e pa zis Port Mathurin, anfet, mo pe trouv sa la. Sa se kwa, Tromelin? Mo, I'm not sure. What is this? Zot kone, mo pa tro konn mo map Moris la, o Saint-Brandon. Atann la, ki ete la? Ki kolor la? What is this? Ki kolor la? What is this? E pa la non. Li pena non. I don't know what this is. Li pa'nn met non la, lor la. Se sa ki Agalega la? Non, sa se Cargados Carajos. Ok. Parski, atann, sa ki, sa se Tromelin. Tromelin se par isi. Agalega limit 25. Ah, vwala, Agalega li pli o. Agalega limit 25. Sa se Agalega. Agalega bien lwin. Sa mo dir li pa pe tro resanble. Sa se Cargados Carajos. Ok? Cargados Carajos dan Moris. Ok. Sorry, mo pa tro konn kart la, me anyway. Donk, Moris, La Réunion, Cargados, machin, Rodrig. Alor, mo pa kone si pena dimoun lor sa zafer la, I don't think so. Me antouka, la, warning la bizin done pou Rodrig, ki la, e tsunami la, li pou vinn depi par la. Donk, north east de Rodrig. Donk, vwala, mo pa pou eterniz mwa ek sa, me zis, kouma dir, tag lezotorite, tag bann dimoun ki zot kone dan Rodrig, dan sa video la, parski it's alarming ki pa'nn gagn okenn mesaz, normalman, kan ena, rod mo telefonn, si mo kapav montre zot bann mesaz la, MTA, Tourism Authority. Non, mo fek reset mo telefonn resaman. Petet mo pa'nn, mo pa pou gagn okenn. Wi, mo pena boukou mesaz desi. Ok, mo pena okenn mesaz. Normalman, mo gagn bann mesaz. Normalman, mo gagn bann mesaz dan mo telefonn. E sak fwa ki ena laoul, sak fwa ki ena siklonn, sak fwa mo gagn trwa mesaz. Mo gagn enn, apre 2 segonn li resone, mo gagn deziem. Vomie to gagn trwa ki to pa gagn ditou. Me la, pa pe gagn ditou. Donk, my sound is cutting off. Ok, thanks, Jay. Petet mo met mo ledwa anba kot mikro. Wi, normalman, mo gagn bann mesaz de MTA, se pa MTPA, kot zot dir ena laoul, e, ouswa ena siklonn, ouswa ena avi de fort pli, tousala, ki bann operasion anmer, li riske, se pa ki ete. Mo pa ti gagn sa bann mesaz la. E Johnny Ferrero pe demann mwa, "Qu'est-ce qui se passe?" Mo pou aret video la, la, reget li depi komansman. E tag zot bann kamarad rodrige ladan. Tou bann dimoun ki zot kone dan Rodrig, tag zot, dir zot fer atansion, be careful, pangar ena tsunami o nord-est de Rodrig. Bye bann kamarad, bonn zourne a zot tous e a zot tou, e partaz sa video la ek zot bann kamarad rodrige. Cheers, bye bye.